ढेर गर्मी। अरे। कहो। का? कहा तो वहाँ ना। कुछ ना, बैठा तो हूँ। बैठा है, खड़ा है यार। रही है। हाँ। हम अपने जमाना में बहुत प्यार करे रहे न। हाँ। हमका प्यार हासिल भा ना है। तो तब से हमें कहीं बहुत खिलाफ हो जाए मोर भाई। हाँ। और तू उसे कह रही ना कि ये एरिया में, हाँ, जाके पता करा, कर केउ प्यार करत मिल गा। ठीक। ओका सजा दीन जाए सबका। ठीक है। और हम होइ जाए, जानता का? प्यार के दुश्मन होइ जाए ऐसा। सही कहा बाबू। बाबू न राजा, अबे नान भरे क बाटू, बड़ी होइ जाए तब ई सब करे। देख, ना देखे। ना, ना करी। कब जाबा? बाबू हो, अपना प्यार करते हैं हम ना, हमका ना प्यार करे देबा। अरे सारे नान भरे बाटू, काबू जो ना प्यार करे सारे। अबे तू ये गोली मार के यहीं पे। देखो, दूर के रहा मोर भाई, दूर के रहा। ठीक है। अच्छा सुना, गुस्सा ना। हाँ। जब बड़ा हो जाए तो प्यार किहा। ठीक है। हाँ? हाँ, और खड़ी रहा सीधा। कहाँ गए मंगल? अरे मंगलवा हुआँ का है? अरे सारे कब आए का यार? ए मंगल भइया। का बा हो? अरे ई सार हमका बार बार परेशान करत है। जय जवानी। अरे सारे जय भवानी। का बा है? यही सवेरे सवेरे जो मारत है ना, यही मारो, वही पार होइए। इधर करा। जय जवानी नहीं ना? हाँ। जय माँ भवानी। जय माँ भवानी, तो बतावे चाहिए ना। सारे नाहीं कि जब देखा, जय जवानी। जो नहीं याद रहे हुए तो रहे। अरे इतना ना याद करा करा मोर भाई, अच्छा कहा सारी बात छोड़ा। बतावा। अरे बंदुकिया नलिवा देखा नाहीं, वहीं किलकिलाए तो हरी भूल गई है ससुर। यार तू का देखा ना। अरे यार नलिवा घूम जात बने आप है। तो इधर ये घुमाओ ना। अरे ये घुमाए रही। अरे जब पकड़े सहूर ना, अरे ना पकड़ा करो का। अरे तू तो सीधा पकड़े, हमें मरबा तो पारे होइए। अरे मोर भाई, तोसे हाथ जोड़त हई, नलिवा ऊपर करा यार। नलिवा, हाँ, ये कह रहा। ई कहत हई, सारी बात छोड़ा। हाँ, बतावा। तू उसे करन इलाका में पता कइला। हाँ। अगर केहू लौंडा मेहरारू बतलात मिली लौंडा, हाँ। तो ओका हमें लगे लइके ओका सजा दिए बाबू कि जब तक हम जिंदा ही, तब तक केहू के प्यार कब्बो पूरा ना हो पाए। ई हमारा सख्त आदेश है। यहाँ है, जहाँ ज्यादा कंडो है, यहाँ मना मन कहे। हाँ, कहत ही। हाँ। यार, होई, हमहू जात रही, का कोनो जुगाड़ होई? पहले तो वो भेजा देखे तो। तू जा है, तू जा देख क्या वजह, इधर कहीं जा, जिसे पता ना भूल जा। अबहीं पता करके आए हूँ। ई सार है बहुत हरामी, अपना न प्यार करे न दुसरे करे दे। एक आध दिन मार दी गोली, मिल जाए छुट्टी। का कहा था बे? कुछ ना मालिक, कुछ ना कहते। अरे हमका कुछ कहा ना कि जौन बंदूक लेहे, बंदूक के नली से ना है, एकरे हुरवा से, हुरवा से। अरे तो जौन मुँह का मारा भगा के बहरी आइए। अच्छा ठीक है, ठीक है, पकड़ा। आदेश क मालिक क पालन करा। बतावा। कड़ाही चला। चला। हम का कर जा भाई? अरे तो जेका भेजे आवे तो दियो का? अच्छा, का भेजे? हाँ, तो फिर वो तो वो ही है, मालिक से बतावे के परे जरूर। चला अबहीं बताइत है, तू देखा ना बस उनका। तो कंडिये नाहीं झुरानी है, यही। ए करेजा। अरे। देखो तो मुचकत अहै एकदम मैं से। हियाँ प्यार के चक्कर चलता है और हुआँ मालिक बैठा है का कहते, और वह प्यार के दुश्मन हइये हैं। चला अबहीं बताइत है मालिक से। लेकिन बताओ यार, तोहार बहुत मया लागत है हो। अब मया वया छोड़ा। हाँ। अब तू हियाँ से निकरा। अरे यार, तोहरे ता इतनी दूर से, 100 कोस से दूर आवा ही हम। 100, इहाँ तो कोस दूर आवा है, जौन एक मालिक है ना, हाँ। वो बहुत होइ गा हरामी। हाँ। मेरे पीछे पड़ा रहत है ना, अब कहो, इहे तू व्हाट्सएप मैसेंजर पे नाहीं बताए पाऊ, बार बार मिलत रहू तू हमका यार। पर ओका हम मार के भगाए दीन, उ गा है खौरियाए। हाँ। हाँ, अगर देख ले ना तो तुका मरबो करे, अरे, ओके टेंशन छोड़ तू यार, तू हमार बात पहले सुना। अरे, छोड़ा। ओके टेंशन छोड़ा तू, हम बाटी ना, जौन होई। अरे, तू बाचा उ मालिक आए गाँव के। अच्छा। बहुत बड़ा डॉन। डॉन नहीं तो डॉन क बाप अहइ हम, तू जानतू नहीं हम का ही। देखात ही डॉन के बाप ही। ए करेजा, बड़ा मन कहत है यार। हमरो बड़ा मन कहत है, बहुत तेज। कौन मन हो? हमरे लाग गया झाड़े। अच्छा। अब हम जाते, तू पीछे पीछे पानी लेके आवा। अरे यार, का वाह करत ह तू। ठीक है, तोहरे ता हम पानी ले, लेकिन अबहीं चला तू आगे, हम पानी लेके आवत है। अगर ना आया तब? आऊ। पक्का? पक्का। चला, हाँ, आगे जा। चला आगे, हम आवत है। ससुर घंटा, अरे प्यार के चक्कर में पड़े रहते हैं, हमका का कहते हैं दौड़ावत हैं घामे में। इनका ससुर का कोनो काम अहा नाहीं। हाँ। तू सारे यहाँ कुर्सी पे बैठा है। का भवा? का कहते, हुआँ जंगल में मंगल होता है, रासलीला प्यार के साथ। हम हियाँ अही तो कहीं जंगल में मंगल होता है। अरे रासलीला होता है प्यार के। हाँ। उही तो बताओ यार, अतनी वतने दूर से आती थक गई कि नहीं? जौन आपन मलिको पगलवा है, हाँ। ओका बुला ली। हाँ यार, सही कहा। नहीं, वह सार हरामी है। हाँ, वो पगाते प्यार के चक्कर में दुश्मनी करते। हाँ, हाँ, बुला ली, बुला ली, देख कचरा जाऊँ नहीं। नहीं, उनका कचरा बुलावत है। नहीं। मालिक, ए मालिक। अरे सार, अबे बिजी हुए। बिजी हुए ना? हाँ। मालिक। हाँ। निकरत आओ ना, सारे के मरो, तू गोली मार। अरे नहीं, मोर भाई, निकरत नहीं। का बात? अ हुआँ का कहते जंगल में मंगल होता, प्यार के रासलीला। अ हियाँ तू घुसरा अंदर। केकर इतनी बड़ी हिम्मत हो जाए कि हमरे इलाका में आज प्यार करे, हमरे रहते हुए हो? अरे यार, तू सब बात छोड़ा, कहीं से हम, हाँ, डेराइत ना है। यो कैसे? और का? मंगलवा कहाँ से शुरू हुआ? मंगलवा यार, बहरे कुर्सी पे बैठा है। वो हमारे कुर्सी पे बैठा है? और का? चलो भाई साहब, देखा। चला। चलो। यार, बैठा है, देखा? का हो मंगल? का बा मालिक? अबे तुमका जानते ना हो ना का बा है? अरे मालिक का बा? ई भाई हाल यार। काहे मारा था? मतलब हम नाहीं न तो हमारे जो नाहीं, हम ना रही तो हमारा जूता हमारे कुर्सी पर चाहिए, लेकिन तू नाहीं। अरे हम भाई मान ले कुकुर बिलार बैठ जात। अरे यार सारे कुकुर बिलार तो खुदा भा हाथ उस जने। अब भाई मार के मारो ना छेद हो जाए गोलियों का परवाह नहीं करे। तू मतलब मालिक मरबा? और का? अरे गोड़ हटावा हमारे मुँह करा। अरे यार सारा यही तो ना चार दिखा दे, मैं झलक के दिखा, मैं अरे। नहीं देवे। मारी, तो मारी, सारे मारी का करे गोली? गोली नीचे कर, नीचे कर सारे। अबे दादा मैं ये गलत है मार। चल। अरे ले बैठा, बैठा। बैठ। बैठा। बैठ। बैठा, बैठा। ये ससुरवा टूट गया भगवान। ओए हमारा। ये सब पकड़ के नहीं बैठे जाते। साले उठा पहले हमका। चला, उठाओ बारी से। अरे, उठाओ भाई। उठाओ। ये कुर्सी ला। दम ढकार नाहीं ना। बैठा। अरे सारे, अब क्या? आ। अच्छा, मुँह आवा। बतावा। ये मुँह आवा सामने। कहत ही? पक्की खबर यह है? यार, तू एक काम करा, मंगल। बतावा। चला। चला। और जौन सार होगा, पहले पकड़ के आ। अब वो पीछे गोली मारब। अरे, हमरे नाहीं मोर भाई। अरे, ओकरे। हाँ, ये तो दूरी के रहा, मैं कहते हैं, ले। भूखे होई के, सारे हम तो जो ना रणुए मारी आप सारे। वैसे तो आप कौन दिया हुए का है? ई ना कहा यार, हम बहुत प्यार करते, लेकिन का करी? अ तो दुश्मनो तो प्यार के तुहीं न, हाँ? जब हमरे नसीब में ना भा प्यार, गाँव वाले हमारा कहीं ई सारा का होला, खाइए ना, तब से भाई हमरे प्यार के प्रति नफरत पैदा होइ गई। नफरत ना करबा तो पा जाबा, नाहीं तो कुछ ना पउबा। हाँ, अब ये तो हम न पउबे। ना पावे देबा। ना पावे देब। ठीक है ना, चलो। खाब, ना खाए देब आज। अगर आज तू मिल गया, तो आज गोली मार देब। चली। बार बार का बैठ जात है। यार, का मारता हिया? कहता है, तोहे रात में हमका मारता है। बराबर भैंस वहाँ बैठ जात जल्दी जल्दी। बार बार सहूर ना बैठ गया तो हम तो खड़ा ही हूँ, चला। पैर के चक्कर में। देखा, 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 चला। चल, लतवा मुँह में डाल देता है। एक काम करा। बतावा। चला, वो मंदिर में दर्शन करावा। चला। वैसे हमारे जौन स्विमिंग पूल वाला ही चला। चला। नहाबे का? नहाब ना। जी होए सारे को का होई, मारब आज हम। चला। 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 पिछवा रहबा मोर भाई कि अगवा रहबा तू? अच्छा, चला, चला, चला। पतला क्यों आगे भाई? सर दे ऐसे हम तो तरंग जाब वही मा। कौनो बात ना। गोड़ उठ जाए, मंगल से कह दिया साइकिलिया अपन निकाले। साइकिलिया नहीं, पोरवा निकाल रहे। अरे, जौन गड़िया आओ, ले आई। बेचती होए? और का? जाओ, या मंगल, ई सही कहा था सार नटवा। गड़िया ले आई? गड़िया लावा, पर बताइए, हमको बैठा ले, चला। ले, बंदूकिया पकड़ा। बंदूकिया? जा रे, दौड़ जा। नहीं भाई, जौन गोली मारब का, दौड़, बाबा, बाबा। ए, तुमका सारे यही कहो था, इन्हें ठोका। अरे, हम तो मालिक है का वही? मालिक है, हम तो की यही। मालिक। मालिक? तो मालिक बंदूक दिखाओ चाहे कि दुश्मने का? भल भले तू का करी देखावा, तो अपने, मान ले अपने सिपाही देखउबा। अरे नहीं यार, ज्यादा कर बोले। ले मालिक, आई गए गाड़ी। आई गए? हाँ, चलो, बैठा। बंदूक पकड़ा। पकड़ बंदूक। चला, आगे आगे तू रहा। बैठा था ही यार। हाँ। अरे भाई, कैसे कैसे भाई, नलिया बाहरी कह रहा। हाँ, चला, चला मोर भाई, चला मोर भाई, चला। ए, लेकिन एक बात यह है। का है? जब से गड़िया ले ही ना, बड़ी मजा आवत है। मजा नहीं, सब यहाँ गाड़ी काहे लाग नाहीं ना, कानी कहाँ से का डब्बा उठा लाया। अरे मोर भाई, कहा था, उतार जा भाई, हम जाए ना पउबे से, बहुत भाग का लाए लाग मोर भाई। अरे यार, भाग का लाए लाग का, ऐसा कतई से खड़ा रहा ही नहीं। अरे, लाए नहीं। अरे तेरी, करे लाते लाते मरबी। एमा सीट के बराबर लगउबे तबे तो ना। चला जल्दी ना, भाग वाग जाए, मिल जाए छुट्टी। छुट्टी मिल जाए? हाँ। तो जाए घरे फिर का? तू तो कहता छुट्टी मिल जाए। अब वहीं जो जबरा मारब मैं। चला, चला, भाग गया भाई, मामला गड़बड़ा गया, चला। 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 अब गोली एक बार जल्दी जल्दी। चला तो भैया। मार गोली। अरे चला के सारे। अब ई गाड़ी वाड़ी ना चले। चला, सुना, काम करा, वो कहाँ रहा हो? हाँ, वो हुई जंगल। ला बंदूकिया दे तो। बंदूकिया दे। हमारे नाम, मोर भाई राजे का तही। कहाँ रहा है? जंगलवा में। जंगलों में? हाँ। एक काम करा, सारी बात छोड़ा। बतावा। चुप्पे चुप्पे जंगले कई चला। हाँ। और जहाँ साला हुए, वहीं पकड़ा आज। हम वही की जाबे। एक ही जा रहे। जा रहे वैसे थे। बाकी सबका पीछे अपने लेके जाए। तो ठीक है, तू इधर ही कहीं जा, तू उधर ही कहीं जा। अच्छा, इधर हुआ सारे हमारे पीछे। का बात भौजी करती है? का करी? एसिडिटी बन गया है तो। ए, लेकिन कहत ही करेजा, एकदम मस्त लागत या हो, लाजवाब लागत या। और का, एकदम कसम भगवान। इसको देख, ये देखा नहीं केहू आवत है। अरे आवे दिया, हम टेंशन ना ली, अब दिक्कत ना है ना, आराम से प्यार चलत रहा। आ सब बैठा है। ए मालिक, मालिक, अरे जल्दी आवा, जल्दी आवा, यहाँ जंगल में मंगल होता है, जल्दी आवा। आज फिर आज। आवा, आवा। वाह, देखा, वाह। यार, हमका लागत हम एक चक्कर मारेन भाई, हमसे लहिस ना, हमका बहुत मारे रही भाई। चला फिर आज इनका मारा जाए। इनका? पकड़ा जाए तो। आज इनसे पहले होए जौन है, आज इनके खुरमुंडा। चला बताई। चलो, कोई बात भी बताए जौन होई। हाँ, चला, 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 चला। चला। आराम, आराम, आराम। जान न पावे। देखा था? बहुत तगड़ा प्यार होता है। अरे पूछा जिन, देखा था, ये लागल लिप टू लिप किस होता है। कसम भगवान। हम तो किसा काहे बहुत परेशान है, खबर पाइन ना है, मेरा घर मिल जाता। बैठ, बैठ, बैठ। सारे भाई, मारे चलो। भाई, अरे, जाओ। एकदम। रुक जा, रुक जा। लगाते खड़ी हो। हैं। ए, तुम खड़ी हो। खड़ी हो पहले। खड़ी हो तो। खड़ी हो, खड़ी हो। ए साहब। भाग गया ना? ए, मुँह करा सारे, ए, मुँह करा, दूर, ए, मुँह खड़ा करा। मुँह खड़ा, ते वारी लाग तो। ए, मुँह खड़ा पे। ते वारी लाग तो। मुँह खड़ा, सारे। अरे, ऐसी जना गोली मारा। गोली हाँ लगा, गोली लगा। भाग गया ना? था ही? हाँ। मंगल? बतावा। एकर पहले मुँह खोलवावा जाए। हाँ। ना, मुँह तो ना खोले देब हम। अरे, गोली मार दे साले भाई। दागा। खड़ा पीछे। के रहा नहीं, बताओ नाहीं हमका। सरदार! मुँह खोल, मुँह खोल। अरे सरदार, माफ कइ दिया भाई। माफ कर, खड़ा करेगा, खड़ा, खड़ा। भाई। खड़ा हुआ। माफ कर दिया भाई। फिर अउबी? अब ना आउब। फिर अउबी? ना आउब। फिर अउबी? अब ना आउब। खड़ी हो जा तू, खड़ी हो जा। खड़ी हुआ। खड़ी हुआ। पहले मुँह खोला अपन। मुँह खोला। मुँह खोलावे के। मुँह खोला। खोल दिया। खोला। ए, अबे रानी। गोली मार दे। चल जा, चुप्पे से मुँह खोल पहले मुँह। जा, गोली लगा। सरदार का दिखाओ। का थामे रहो। हाँ, थामे। चल दिखाओ मुँह, के है दिखाओ। हो तू? दिखाओ, मुँह खोल। सरदार के आदमी। ये तो यार हमारे वाली यार। कहा था ही? अब बतावा तू का हाल करी? मार तो। रहे दे सरदार, जाए दिया। जाए तो ना देबे, तोहरे पीछे हम बहुत लाग रहे हैं। तुसे कही, तुसे बियाह करब हम, जौन ह तुका जिंदगी संवार देबे। भूल गए सरदार। भूले वाली बात छोड़ा, भूले वाली बात तू छोड़ दिया। काहे का? अब तू या तो जीबू या तो मरबू। या तो जिया, साला जिया सरदार। हाँ, खड़ी हुआ, खड़ी हुआ, ई तो साला उहो बाज मरे। चल। ओका छोड़ दिया बताया, सरदार। दाग दी। दागा ना, रुका, का खड़ा करा हियाँ। कहत ही मंगल? हाँ। तू यहि मुँह खड़ा हुआ, इनका जरूरत था मेरे, हाँ। यहि मुँह खड़ा हो तो, यहि मुँह खड़ा हो। वारी खड़ा होते। ये बतावा। ए, चिलांडू, वारी खड़ा हो। ये बतावा मंगल। बतावा। अब का कीन जाए इनका? अब इनके बाप का बुलावा। ए, तू तो सारी के का? अरे सरदार। बाप का बुलावा इनके, इनके बाप का बुलावा। बाप को ना बुलावा। हाँ। हम तो कहत ही, इनमें मामला रफा दफा ना हो, हमसे बियाह कराए अब। लेकिन पहले सुना। हाँ। ढेर दिन होइ गया है। हाँ। मनोरंजन नहीं मिला है। तो का चाहता है? थोड़ी देर नाच गाना होइ जात तो मजा आ जात है। हो जाए? हाँ, चला। ठीक है, तो अब बात पक्की? पक्का ना? हो नाच। हट, हट, अरे, हट, सरदार। हट। अरे साले। हट, खड़ा हो सीधे। देखा का करता है ये? सीधे खड़ा हो। हमका का पता? हम तो गोली बता दिए। मार दिया करा ना, ओकरा करे तो सीधा पिछवाड़े में गोली मारा। बतावा। हम जनता प्यार के बहुत खिलाफ रहित है। सरदार, हम का जानी तू खिलाफ रहत है कि बेखिलाफ रहत है? वो अलग चीज है कि अब तू हमरे इलाका में आइ गया और हम यहाँ दूर दूर हम केहू प्यार मोहब्बत करइ नहीं दी। हे, बतौबे नहीं बे हो, हम नहीं कभी इतना बताई बड़ा है, है, क्या, कहीं आगे सारे हियाँ। अरे सरदार, बताओ ना, हम ऐसे साइकिल लइके चला जाई घरे अपने। नहीं बताई, हम इनके पीछे पड़ा रही, हाँ? नहीं बताई, ये तो दिक्कत ही है। अब तू का चाहता, तू जिंदा जाता कि मुर्दा जाता? ना, जिंदा जाब। जिंदा जाबा? हाँ सरदार। दोबारा इनके वाली ना लखा। ना लखा बाबा, इनसे ना लखा। नहीं लखे परे। नहीं, ना लखा। अब जब तक पहले अब हमार मंगल कहे हैं, जब तक नाच गाना ना होए, तब तक केहू को तो जाए ना। ना। और ओकरे बाद अपने ते बाप का वहीं बुला पहले, बिना तोरे बाप को समझाए बिना छोड़ब ना सारे, छोड़ब ना। ई नहीं, ज्यादा गलत करबा, गोली मार देबा। सरदार, का ना कहा, बाप का ना, नहीं जान जाई। ए सरदार। पकड़ रखा। ए सरदार। ए, गोली खा ले। सीधा खड़ा हो, सीधा खड़ा हो। ना भाई। सीधा खड़ा हो। सरदार बहुत गलती करता है। एक काम करा, बंदूक हमको देगा, पकड़ ले चला। एका पकड़ ले चला। चल। तू कहीं रे, थाने ले आवे, ले चला, अइसे ही हमारी सारे का। चला। ये सार का करता है, ये सार। ए नटुआ, चल। चल, चल। चल, लेके चल, चला। ठीक है। चल। छोड़ दिया यार। चला, चल, चला। चल। बुढ़वा मलाई खाला, बुढ़िया खाले लपस। ये ना बताया। चल, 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 चल। बाप से ना बताया सरदार। चला, आज। नहीं चला, आज का साले चोर का ऐसा आज। कहाँ ले जाता अरे, है? चल, चल। कहाँ लइ जाता है? चल। ये कहीं बीच में भला मोड़ सारे के। पकड़ा, पकड़ा, पकड़ा। मंगल, तू पकड़ा। हाँ, पकड़े ही। ए सरदार। डंडवा लिया तो, डंडवा लिया। अगर निहुर दे। हिला, निहुर। हिला तो कनपट्टी फोड़ दे। अबे निहुर पहले। अरे सरदार, बाबू से ना बताया। निहुर, निहुर, निहुर। बाबू से ना बताया। नहीं यार, अरे सरदार। गोली से मूड़ उड़ा दे। चल, चल, निकाल। अरे सरदार। पिस्तौल ना रहा हो। अरे पिस्तौल ना सरदार। रहा? एक धरा बे, रखा तो। एक धरा। सरदार। कहत ही? फिर वो भी? ना हो सरदार। के नाचत यार? ना हो। वो भी नहीं। ना हो। फिर वो भी? मारा, और मारा। फिर वो भी? फिर वो भी? फिर वो भी? फिर वो भी सर? बस करा, बस, बस, बस। बस करी? हाँ। ले जा सारे का। ये ले चला। चला। अबके बाद जो है सब जो है, सारा खत्म हो जाए सारे। चल, चल। चला। चल सारे। अरे चल बताइए। अरे भाई। अरे साला, हियाँ मालिक के रहे भाई केहू प्यार कइ ले। चल सारे। ए, यहाँ, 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 यहाँ। अब तू चाहे जौन करा, बीचे में हमका ना लाऊ महारानी, जौन लाए लाए मारे है, एकदम खोपड़ी खराब कर दिया। अरे, तो का बताई। जितना पिछवाड़ा रहन, सब लाल होइ गया हमारे। हाँ? ये गंजी। अब बतावा। हाँ, तो अब तो हाँ, इच्छा जौन मर्जी। और जौन कहा, ये करा। जौन हम कहिबे करिहे ना। आओ का। ये कहते हैं, बियाह करिहे कि ना करिहे। कइली है अब, हम ना रहब, हम बीचे में पड़बे ना। नहीं रहते ना। ना, ना, ना। तू जा। कहाँ जा, हम जाते हैं। खड़ा रहा, अबे रुका, भागे ना। अबे जब तक तोरे बाप का, हमका यार। जब तक तोरे बाप का ना बुलाओ। बाबू ना बुलाओ, सरदार, ए सरदार, बाबू ना बुलाओ। ए, ए, सीधे खड़ा हुआ। ए सरदार। सीधे खड़ा हुआ, नाहीं तो ऊपर बैठ। मारब सीनवा में से गोली पार हो जाए। मुर्गा बन, मुर्गा बन, मुर्गा बन। ए सरदार, मुर्गा ना बनावा यार। ठीक है, हाथ ऊपर। बनबी कि ना बनबी? बन, मुर्गा बन, बन। मुर्गा बन। अरे, कहता ही। हाँ। मंगल, एका नचावा जाए, मनोरंजन होए। हाँ। चला, नचबू? हमारे आँखी के सामने तो मार ना दुई नाचू। गोली तो, ये मार ना देता, दुई कहा गोली मार। था कि, ए राजा, हुरकर, अबे छटंकू। ए, नाचा, कौन गाना बजवाई? कौन गाना बजवाई? देवरा ढोंढ़ी चटना बा। देवरा ढोंढ़ी, ये सार बोलता है। अरे सरदार, ये बहुत सरदार। मार दी, अरे, का वाला मार, सर। ये गनवा ही चलता, बजाओ, सरदार। बजाओ। बजावा। इतना ना करा यार, दिमाग खराब कर दे यार। नाचा। नाचा, नाचा। करा। तू कहाँ नाचत है? नाचा, नाचा। तू जा नाच, तू नाच। तू नाच, ये तू हिला, तू नाच। भाग गई हो। नाचे सहू ना दे है, नाचे। अरे सारे मंगल, ऐसे। हाँ। बियाह कइली का? हाँ, हाँ, कइले, कइले। हाँ, बियाह है, करबू? कहत ही, अरे बोलबू करियनी? करबै। करबू? हाँ। का करबू? शादी और शादी? मंगल। हाँ। मामला लोहा हो गया। एका भगाई दी। एका भगा सारे का। ए, चल निकल, दोबारा भी। ना आओ, ना आओ। चल निकल, निकल, भाग, निकल। भाग, ये पकड़ो, भाग। भाग जल्दी। भाग सारे यहाँ। भाग। भाग। एकरे बाप सारे के बुलावा। ये अपने गउवाँ क्या है ना? हाँ। एकरे बाप फोन बुलावा। करी? फोन करा, ओकरे बात सुना। हाँ। तू कहाँ जाती यहाँ? हम कहाँ जाए? नहीं जा, कह रहा हूँ। तो बियाह के करे, तू चली जाबू तो? अच्छा। अबके सही सामने सब एमा देखा था, यहाँ चपकतिया, दूर खड़ी हुआ अबे। बाद में हो जो, कहत ही। ओकरे बाप को बुलाओ, सारे का सुना। हाँ। वो दो चार गोदा दे दीन जा, सार हो जा सही। हाँ, हाँ, बुलाई, और बुलाई। जानता है, फिर प्यार के दुश्मन ही, केहू इलाका में केहू प्यार करबै ना करे कबो। हाँ, लेकिन तू सुधर जाबा। बियाह हो गया सारे, सुधर जाबा। यही तो हम मरते रही है। हाँ, हम जानते ही तू मरत रहा। ढेर दिन से रंडुए मरत, 80-85 साल की उमर होइगे तोहार। आपका काम लोहा होइ जा, आज से हम प्यार के दुश्मनी वाला काम छोड़ देबै। ठीक है। हाँ, बुलाओ ओकरे बाप। बुलाई? रुका रहा। तब तक हम जाते ही, आवत यहाँ। के आई? भगा दीन हो का? नाहीं, अरे मोर भाई मंगल। अच्छा, जा, जा, जा। घंटी जात है भकेंदर लगे, लेकिन देखा फोन उठावत, नहीं उठौते। हेलो। हेलो। का रे भकेंदरा? कौन आ, बोलता बे? तहार दादा। दादा तो मरी कहाँ है वो? अरे कबरिया वहाँ से बोलते ही। सही, सही। और का? अच्छा दादा, ई बताओ, जोन चिजिया बरनिया धरे रहा, कहाँ गाड़ी है? त सारे नाही के, खाली चिजिया बरनिया की बेटवा पैदा करे या काहे लाग, नाही ना? ये बोलता भैया? अरे हम मंगल सिंह बोलते ही। मंगल सिंह? हाँ, जल्दी आवा, यहाँ मालिक पकड़े, यहाँ तोहार बेटौना बहुत यहाँ रासलीला करता है। कहाँ? अरे यहीं आवा, उहाँ जंगलवा में। हाँ भाई। हाँ, जल्दी आवा। बस ठीक है। अरे यार, मंगल सिंह कहाँ बोला है? इनके और कारबार है। अरे यार, न जानी कहाँ बोला है यहाँ भाई? वह बैठा है। ई का, का मंगल सिंह डाकू? और भैया? का भैया? मालिक, काहे खातिर बोलाए हा? का हो, ई बतावा, तुहैं धन के ताईं खड़ा है, कहत ह कि के बोलत ह, हैं? दादा क अपने पहचान ला, जल्दी धना कहाँ रखा, पूछत ह, बेटवा इहाँ करतूत करत ह, ओकर नहीं देखत ह? तू ऐसे बतिये करे भाई कि दादा बोलत ही। होश में खड़ा रहो। हाले तो आप बेच देंगे। तूका बता रही ना, जब तक हम जियत रही, या पूरे इलाका में केहू प्यार ना करे। का हो? के प्यार करत रहन? तो आवा सार बेटौना। यार, हमरे बेटवा क ऐसे ना कहा बे। पकड़ा ना, बतावा हो। या, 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 बाटी सबूत। पकड़िए ही। या बात है। रासलीला बहुत केहे यहाँ। हमार मूड खराब है सारे, बुढ़ऊ तोहका जौन जौन लात मारा बहिना। ये सब कहा थे सारे। तब आती जा, खड़े हो सारे। खड़ा हो, खड़ा हो। खड़ा मंगल सिंह, खड़ा हो, सारे का। खड़ा हो। एक पर एक निहुराओ सारे का। निहुर, निहुर। पकड़ के सारे। मुर्गा बन, मुर्गा बन, मुर्गा बन। मुर्गा बन। मुर्गा बन। मुर्गा बन। चल सारे, मुँह चल। पैर कर, पैर। अरे, बहुत सारे। यार, काहे मारा था? बताओ, ये दोबारा हो गलती ऐसा? हाँ, हाँ। कबो ना होए? ऐसा होए? हाथ जोड़ सामने पहले। ऐसा ना होए, प्यार ना करे देहा केहू का भैया। काहे भैया? या इनके जाति। हम नहीं जानता है। प्यार के दुश्मन। का अही? प्यार के दुश्मन। हाथ ऊपर कर, अगर नीचे केहे हमरे सामने। नीचे करा नहीं। मार सारे गोली, सारे मार, मार सारे का। मैं कहते वही सारे भाई। और सबसे बताओ कि गलत काम कबो ना करे। गलत काम कबो ना करया, लेकिन सुबह शाम करया। अरे, मामा, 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 मामा। अरे, सुबह शाम वाला। अरे, यहाँ बा। और हम तो चलिए अब। चला। मंगल सिंह? हाँ भाई? हम कहाँ जाई? अपने घरे। अपने घरे जाओ, मार यार, बक। अरे, बक। कहाँ तई चल, हमने सफा कहा दिया, मन ना कहा था है। कहा तो मार दी। अच्छा, ये सही बतावा। हाँ। प्यार करे चाहिए कि नाइ? नाहीं करे चाहिए। चोरी चुप्पा करे चाहिए, खुल्ला खुल्ला? कुछ नहीं करे चाहिए। कुछ ना करे चाहिए? नाहीं। तो बतावा, हम सब चलबू कि नाही? चलबै। चलबू? हाँ। मंगल सिंह? हाँ। काम लोहा हो गया है, हम जो ना रंडुआ सो जाब गंडुआ। हाँ, लेके भागा जा, भाग जल्दी निकरा। का कहा सारे? कहत ही निकरा तो। अब वही कहत ही मार सारे। ए, दाग दे तुरंत है। अब जाओ, आओ भैया। और तुम आओ, हाँ। हाथ यार नहीं, जो दिन हुला, वो दिन टनटनाई जाबो। कहत ही। अरे, तो भाई, जोन कुत्ता मारब कि पेटवा बहिरे अब जाई। चलिए, आए अब। चला। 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 लेकिन बता दीजिए सबसे। मेहरुआ भाग गया। चल तू, चल तू, आओ, चली। चला, चला। चला, चला। रुका, रुका, रुका। हमार सबके वीडियो नीक लागत हुए भाई, तो सबने ओकर लाइक करा। और सब्सक्राइब करा भाई, करा। हाँ। और सब जने आगे बढ़ाओ। आगे बढ़ावा। हम तो भाई कहत ही कि एक एक मौनी छितराए दिया। छितराए दिया कि मतलब कमेंट करें मोर भाई। तो कमेंट करया भाई, कमेंट भैया करया। तो हमार वीडियो उनका रोज मिलत रहे, तो सबके मनोरंजन होत रहे, सही बात है कि ना हो? हाँ। सही बात तो है, पहले इनका हमरे लगे करा। हाँ, चला, तू कुछ कह दिया वो। तू कुछ बोला। ए दुल्हन, हाँ, बोला। लाइक करा, सब्सक्राइब करा, चैनल आगे बढ़ावा। आगे बढ़ावा और नमस्कार। नमस्कार।